আর দ্বিতীয় দিকে বেটিন্তর সম্মানার্থে এক সূরা দিয়া সূরা নিসা অবতীর্ণ করছইন। তো মুহতারাম দোস্ত বুজুর্গ, এই সূরা নিসার মধ্যে প্রথম আয়াত অইলগি যে, "ইয়া আইয়ুহান নাসুত্তাকু রাব্বাকুমুল্লাযী খালাকাকুম মিন নাফসিন ওয়াহিদা ওয়া খালাকা মিনহা যাওজাহা ওয়া বাসসা মিনহুমা রিজালান কাসীরান ওয়া নিসাআ ওয়াত্তাকুল্লাহাল্লাযী তাসাআলুনা বিহি ওয়াল আরহাম।" যদিও নিসা দিয়া আরম্ভ করছইন, কিন্তু অ্যাড্রেসটা অইলগি মানষরে, সমস্ত মানব জাতিরে। ইয়া আইয়ুহান নাস, ও মানুষ অকল, ইত্তাকু রাব্বাকুম, তুমিতাইন তুমাতানর রবরে ডরাও, ভয় করো। প্রতিপালক যেইন, যেইন তুমাতারে নাই থাকিয়া উজুদর মধ্যে আনছইন, তুমাতানর লালন পালন করছইন, ফিরিয়া তুমাতানরে আল্লাহ তাবারক ওয়া তাআলা এক কামালর দরজাত নিয়া পৌঁছাইছইন। এই প্রতিপালক, এই রবরে তুমিতাইন ভয় করো। ইয়া আইয়ুহান নাস ইত্তাকু রাব্বাকুম। এই রব কে? আল্লাযী খালাকাকুম মিন নাফসিন ওয়াহিদা। যেইন তুমাতানরে সৃষ্টি করছইন এক নফস থাকিয়া, ইয়ানি হযরতে আদম আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালাম থাকিয়া। মুহতারাম দোস্ত বুজুর্গ, ইনো আমরা থুড়া দম লইয়া এই আয়াতর বুলে আরম্ভ কররা সূরা নিসা দিয়া, অ্যাড্রেস কররা তামাম মানব জাতিরে, আর সবারে একটা কথা কইতরা যে, ও মানুষ অকল, তুমিতাইন সব সবে তুমাতানর প্রতিপালকরে ডরাও, যে প্রতিপালকে তুমাতানরে এক নফস থাকি সৃষ্টি করছইন। অর্থ কিতা? এর অর্থ অইলগি অখান যে চাহে তুমাতানর রিশতেদারি, নসবি রিশতেদারি অউক, যেটা আগে আমি কইছি, অথবা তুমাতানর দামাদি রিশতেদারি অউক, সব এক নসল থাকি, এক মানুষ থাকিয়া। কুল্লুকুম আদম ওয়া আদামু মিন তুরাব, সব আদম থাকি আইছো, আর আদম মাটি থাকি আইছইন। তুমাতানর মেইন জড় এক জিনিস, লিহাজা তুমাতানর মধ্যে বিভাজনর কুনু কথা অইতো পারে না। মুহতারাম দোস্ত বুজুর্গ, এই যে একটা আয়াত আল্লাহর নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লামে নিকাহর মধ্যে রাখছইন, ইটা সুন্নত আছে খুতবার মধ্যে, সুননে মসনুন খুতবার মধ্যে এই আয়াতরে শামিল করা অইছে। এর অর্থ অখান যে মানব জাতিরে পয়গাম দেওয়া অয় যে তুমিতাইন বর্তমানে যে রিশতেদারির দিকে, নিকাহর রিশতেদারির দিকে আগুয়ারায়, এ রিশতেদারি অউ রিশতেদারি, যে রিশতেদারির মধ্যে তিত্তা মিঠা সব কিছু থাকবো, বরদাস্ত করতে লাগবো। আর অউ জিনিস দেখিয়া বুলে আমরা তো এক নসল থাকি আইছি, ইনো বহুত কিচ্ছু, যে যখন আল্লাহ তাবারক ওয়া তাআলায় এই আদম এবং হাওয়ারে জন্নত থাকি যখন এই জমিনর মধ্যে ফাটাইছিলা, তখন একটা কথা কইছিলা যে তুমিতাইন একে অইন্যর দুশমন থাকবায়। অউ জিনিসরে স্মরণ করাইয়া যে তুমিতাইন যখন দুনিয়াত যারায়, এই জিনিসরে বড় লক্ষ্য রাখিয়া তুমিতাইন এই তুমাতানর দাম্পত্য জীবনরে কাটাও, যে যেহেতু আগামীতে আর ভবিষ্যতে গিয়া তুমাতানর মধ্যে কুনু বিভাজন সৃষ্টি অয় না। তো মুহতারাম দোস্ত বুজুর্গ, এই গুরুত্বর দিকে দেখিয়াউ আল্লাহর নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামে এই আয়াতরে খুতবার শুরুত রাখছইন, "খালাকাকুম মিন নাফসিন ওয়াহিদা।" এরপরে আল্লায় ফরমাইতরা, "ওয়া খালাকা মিনহা যাওজাহা।" যে নফস থাকি তুমিতাইন সারা মানুষ আইছো, অউ নফস থাকিয়াউ তুমাতানর যে আম্মাজান হযরতে হাওয়া, আল্লাহ তাবারক ওয়া তাআলা তানেও অউ নফস থাকি সৃষ্টি করছইন।